Hái sa-ỡn Yiang, tâng casâi vớt hái tỡ bữn têq tập trung parnơi, vì hái hữm tâng thôn tâng xã hái cũng sa-ữi ŏ́c crai. Ki ma tangái nâi, ki Yiang yỗn hái hữm la Yiang khoiq yỗn vớt ŏ́c crai. Cớp la dũ ntốq dũ nơi ki noau têq parỗm loah dŏq rôm rien. Cỗ ngkíq hái cũng parỗm parnơi dŏq hái rôm rien tâng dâu casâi nâi. Tâng pên tarưp nâi, hái sa-ỡn Yiang alới ca ayông rưoh yỗn hái tâng Luca pún 14, rana 25 toau toâq rana 35. Câu gốc ki tâng rana 27. Ntốq nâi ki cứq hữm sa-ữi trỗ hái rưoh hái rien. Ki ma tâng pên tarưp nâi, hái nhắc loah lại parnai Yiang dŏq yỗn hái têq puai Yiang samoât samơi. Hái sâng la nâi la parnai ma Yiang Yê-su tức pai. Yê-su pai cớp cũai aléq? Hái chanchớm, cớp la cỗ nŏ́q Yê-su ma án pai ŏ́c nâi? Hái sâng nâi la parnai Yê-su pai cớp cũai clứng. Hái sâng nâi la parnai Yê-su pai cớp cũai clứng. Án pai la bữn clứng cũai pỡq parnơi cớp Yê-su. Tỡ bữn án pai yỗn manoaq sâng, ma án pai yỗn cũai clứng. Yuaq cỗ nŏ́q Yê-su pai ŏ́c nâi? La Yê-su dáng samoât lứq la bữn cũai, sa-ữi cũai puai Yiang Yê-su nâi, ki ntun nâi alới tỡ bữn puai Yiang noâng. Cớp muoi số cũai puai Yiang ki bữn trỗ Yê-su pai: Anhia puai cứq la cỗ anhia hữm sana cha. Cỗ ngkíq tangái nâi la cũng bữn cũai puai Yiang, ma tỡ bữn lứq puai Yiang. Tangái nâi cũng bữn cũai puai Yiang cỗ mpiq mpoaq, puai Yiang cỗ cayac, puai Yiang bo noâng póng, puai Yiang bo yũah bữn cayac. Moâm muoi số cũai bữn cayac chơ, ma ramóh cũai yũah dáng Yiang ễn, ki cũng la tỡ bữn puai Yiang noâng, cớp táh Yiang loâng. Cỗ ngkíq Yê-su pai ŏ́c nâi dŏq nhắc hái tangái nâi. Cŏh lơ toâq hái ramóh túh coat, cŏh lơ toâq hái ramóh sốc bữn, cũng bữn cũai parsốt tháng la tỡ rơi puai Yiang noâng. Yuaq parnai Yiang pai tâng Luca pún 9, rana 59 pai bữn cũai pai: Yiang ơi, hếq yoc ễ puai tê anhia, ma voai yỗn mpoaq hếq cuchĩt voai. Muoi số cũai pai: Voai, hếq yoc ễ puai tê anhia, ma yỗn hếq chu bán chíq sễm ai voai. Cớp bữn la cũai sốc, Yiang Yê-su pai: Mới puai cứq nơ, mới chếq mun mới, chơ mới puai cứq. Tâng Luca pún 18, rana 22 toau toâq rana 23, ki cũai sốc ki tỡ rơi puai Yiang, vì án sốc lứq. Parnai Yiang pai ki hái hữm sa-ữi máh léq ŏ́c ma táq yỗn hái có thể tỡ bữn puai Yiang samoât samơi. Tâng dỡi Yiang Yê-su la puai Yiang la lứq pỡq cớp Yiang. Án tâng dỡi Yiang Yê-su puai Yiang ki lứq chu léq Yê-su pỡq, ki phải pỡq chu ki. Ki ma tangái nâi, ki hái puai Yiang la atỡng tễ hái sa-âm Yiang, cớp táq ranáq Yiang, cớp hái rien parnai Yiang, hái sang toam Yiang, hái tỡ bữn yơng tễ Yiang, ki la manoaq cũai puai Yiang. Cỗ ngkíq la sễq Yiang nhắc dũ náq hái. Yiang Yê-su sacâm tễ puai Yiang lứq samoât. Tâng câu gốc án pai: Cũai aléq ma tỡ bữn ĩt dỗl aluang sangcáng án bữm, cớp án tỡ bữn puai cứq lứq samoât, cũai ki tỡ têq cỡt cũai rien tễ cứq. Hái sâng la Yiang Yê-su pai cớp cũai clứng, cớp pai cớp hái tangái nâi: Cũai aléq ma tỡ bữn ĩt dỗl aluang sangcáng án bữm, cớp tỡ bữn puai cứq lứq samoât, ki tỡ têq cỡt cũai rien tễ cứq. Cỗ ngkíq Yiang Yê-su sacâm yỗn cũai tâng dỡi ki machớng hái tangái nâi, la puai Yiang lứq samoât la nŏ́q. Hái sẽ nhêng pái ŏ́c sacâm ma Yiang Yê-su sacâm yỗn hái, la puai Yiang lứq samoât la nŏ́q. Yê-su nhắc yỗn nhũang lứq la yỗn alới nâi dáng puai Yiang lứq samoât la nŏ́q. Ki Yê-su sacâm tễ pái ŏ́c sacâm ma hái sẽ rien tâng pên tarưp nâi. Hái hữm tâng mul hái ki la bữn pái ŏ́c, pái mul. Muoi la mul noau táq dống. Muoi la puai Yiang lứq samoât la samoât hái táq dống. Puai Yiang lứq samoât la samoât hái táq dống, ma dống la hái táq nŏ́q dống ki la moâm. Ma puai Yiang tỡ bữn lứq samoât la samoât hái táq dống ma tỡ bữn moâm. Hái dáng dống la ntốq hái ỡt, ntốq hái tooq mia tooq phũac, la ntốq ien khễ yỗn hái. Ki ma khân lứq hái ma tỡ bữn bữn dống, ki hái ỡt la coat lứq. Ngkíq tê, khân lứq hái ma tỡ bữn puai Yiang lứq samoât, ki dỡi tamoong hái sẽ coat rức, samoât ĩn ŏ́q dống ỡt. Ki ma nhũang lứq la hái yoc ễ puai Yiang lứq samoât, hái phải tính voai: Cứq táq dống nâi moâm tỡ bữn? Hái tính nhũang voai tễ práq, crơng táq dống, dŏq hái têq táq moâm; tỡ bữn, ki noau ayê ra-ac. Sa-ữi náq cũai tangái nâi noau ayê ra-ac, noau pai: Ơi, thỡm lứq ntrớu alới ki sa-âm Yiang ki, parsốt tháng la ma ĩn hái tê. Parsốt tháng thỡm lứq alới têq táq ntrớu? Tangái nâi ki muoi số con acái Yiang hái tỡ bữn tếng toan dũ. Hái phải xác định raloaih lứq puai Yiang la chỗi táq catơn tơn, phải táq yỗn moâm. Samoât ĩn dống ma phải táq yỗn moâm. Hái phải tếng nhũang cứq puai Yiang ma léq, tễ léq, cớp ntrớu cứq táq dŏq têq cứq puai Yiang samoât samơi, puai Yiang toau toâq parsốt tháng, toau moâm tháng. Yiang Yê-su sacâm ễn la puai Yiang la samoât hái pỡq rachíl. Puai Yiang la samoât rachíl. Hái dáng ŏ́c rachíl la tỡ bữn ŏ́c ra-ac nơ. Rachíl la ŏ́c tamoong cớp ŏ́c cuchĩt. Tỡ bữn noau khân saryễ rachíl ma pai veh cứq yoc ễ pỡq rachíl thơ ễ sống rabanh tê, tỡ bữn. Rachíl la tamoong cớp cuchĩt. Tỡ bữn têq lúh chu léq, khân lứq hái pê la hái cuchĩt. Ma khân lứq hái ma tỡ bữn tếng nhũang, tỡ bữn la bữn ŏ́c roan rangoaiq, tâng ŏ́c rachíl ki hái sẽ pê, ki ralốh. Hái dáng nơ. Cũai tâng cutễq nâi roan rangoaiq nơ. Alới ca abóc, alới ca rabán cruang tễ nâi la rangoaiq saléh ma. Yiang yỗn alới bữn ŏ́c roan rangoaiq ki dŏq alới rabán. Tỡ bữn ki alới sai sót, ma lâp la cachĩt ki cuchĩt, dân la cuchĩt, ma cruang la pứt, hái dáng la tỡ bữn la bỡ. Ki ma hái tangái nâi hái puai Yiang la hái ntôm rachíl. Parnai Yiang pai hái la lứq samoât ĩn rachíl, ma ntôm rachíl cớp yiang Satán. Tâng Ê-phê-sô pún tapoât, rachíl. Tỡ bữn pai hái ntôm rachíl cớp cũai, ma hái ntôm rachíl cớp yiang Satán. Cỗ ngkíq hái chỗi pai hái ien khễ, hái puai Yiang hái pai ien khễ, ma hái ntôm rachíl. Yiang Satán yoc ễ rachíl hái. Pai lứq hái tỡ bữn rachíl cớp cũai, ma hái rachíl cớp máh ramứh sốt, ramứh chớc, ramứh pla, cớp yiang sâuq tâng cốc cutễq nâi cớp tâng paloŏng. Hái ntôm rachíl tangái nâi. Cỗ ngkíq khân lứq hái ma tỡ bữn lứq puai Yiang samoât samơi, ki samoât hái rachíl ma hái tỡ bữn bữn ŏ́c riap. Tâng pún saráq nâi hái sâng án pai khân lứq la hái rachíl hái phải tếng nhũang voai yỗn riap. Hái sa-âm Yiang, hái puai Yiang la samoât hái ntôm rachíl. Ma lứq samoât hái tangái nâi la ntôm rachíl cớp yiang Satán. Sa-ữi rana lứq yiang Satán yoc ễ chíl hái, yoc ễ talốh hái, yoc ễ táq hái, ki ma táq nŏ́q yỗn hái riap? Dũ náq, tỡ bữn trỗm náq cũai la. Cỗ ngkíq hái cóq sễq tễ Yiang yỗn hái dáng puai Yiang la phải lứq samoât, dŏq hái têq riap yiang Satán. Puai Yiang lứq samoât la Yiang Yê-su sacâm tê ĩn la boi. Hái hữm tâng pún hình ảnh ki la boi. Boi la báq. Ma boi cũai I-sarel hỡi rai la bữn một giai đoạn dŏq dũn tâng khang ki, ma khân lứq hái dŏq tỡ bữn o ki án sẽ pứt chíq báq. Ki hái puai Yiang ma khân lứq hái tỡ bữn lứq samoât, ki tun pha ntrớu la dũn tangái án tiah la-ỡt, án tiah la-ỡt, tiah la-ỡt. Hái sâng tỡ bữn yoc noâng, tỡ bữn báq noâng, tỡ bữn la ễr ái noâng, tỡ bữn yoc noâng la táq ranáq Yiang, ki la samoât ĩn boi ma ca án tiah chơ. Ma khân lứq boi ma ca án tiah, puai Yiang ma ngkíq tê, ki parnai Yiang pai tỡ têq táq ntrớu noâng, chỉ có vàng thôi. Án pai tâng nâi la boi ma tiah chơ tỡ têq báq noâng, ki chỉ có vàng thôi, tỡ têq táq ntrớu noâng. Dỡi tamoong hái ma khân lứq tun puai Yiang lứq samoât. Ki lứq samoât dỡi tamoong hái tỡ bữn têq cỡt kia ntrớu noâng. Yiang tỡ têq tâc hái, ma dỡi tamoong ki pứt miat dếh phân sâiq dếh phân raviei. Noau voang, noau tĩn miat. Achang tĩn samoât bữm noau pai hữm. Yiang táq ki bữn cha. Ki la parnai sacâm hái, hái pai la parnai ĩn ca-yau tê, parnai ratoi hái. Ki ma lứq samoât parnai Yiang atỡng hái, hái hữm khân lứq hái ma tỡ bữn puai Yiang lứq samoât ki samoât ĩn boi ma noau tĩn miat, noau táh miat, tỡ têq táq ntrớu noâng. Tỡ têq công dụng ntrớu noâng, ĩn ống dŏq miat. Ĩn boi tâng cruang la I-sarel sanâng la Biển Chết ki. Boi la sa-ữi lâng boi, ma boi ki noau tỡ têq cha. Boi ki tỡ têq noau tâc, vì boi ki tỡ bữn o. Boi ki máng tạp chất miat, noau yũah têq lọc. Cỗ ngkíq hái hữm la puai Yiang lứq samoât la machớng pái ŏ́c sacâm nâi. Yê-su sacâm muoi la samoât ĩn táq dống ma yỗn táq moâm, tỡ bữn noau ayê ra-ac hái. Ŏ́c bar la samoât hái rachíl. Ma khân lứq hái tỡ bữn nhêng samoât, puai Yiang lứq samoât samơi, ki hái sẽ cuchĩt, hái pứt miat. Cớp la hái puai Yiang la samoât samơi ki samoât ĩn boi ma án báq níc.